Durus-durus, Ratu. Nah. Mula anak didik Peranda ni mula. Nawa gitu. Asal bos, suud ja. Napi asal sampun dua segelis kan. Asal bos suud ja énggal mulih yang ni, yang ni. Napi men malih? Men, nah, semua, semua. Nyak, Pak, nyak Peranda ke bakanggu. Artinya pang ten wénten batas. Pang sing, oh, Peranda sing demen ada jarak dengan anak muda, sing demen. Masa Peranda ada jarak ya? Kan dados, Peranda kan dados majarak. Peranda ini harus berada di semua lini. Semua lini. Ngajak nak lingsir bisa, ngajak anak muda bisa, minum tuak, yes. Kan dados, kénten pun maraga Siwa sekala, kan dados, kénten malih tuak. Siwa sing dadi ngajeng tuak. Ten dados, apan ida maraga Siwa sekala. Yan ningehang Siwa Tatwa. Napi nika? Apa iya nang kéné Bhatara Siwa duk pemutaran Giri Mandara? Nika racun, Tu. Racun, racun minum kan itu, masak apa mara tuak sing dadi. Nika zaman dulu, Tu. Zaman sampun. Yan ada tuak, ada nak ngatur ka griya, Bapa jeg sing ya bareng negak, ya muda-muda. Oh, dan sing kéto, kacur malu sajeng matah, Ratu Bhatara Surya. Wénten damuh druwéné saking tajén makta. Tuak. Enggak tuak, bas kasar aja. Sajeng. Makta sajeng matah. Sajeng matah. Becik pisan, Tu. Duh, Ratu Bhatara. Mangkin lédang singgih Paduka Bhatara Surya minum dumun. Wah. Ida Bhatara Surya minum dumun. Minum dumun sepuas-puas. Gitu, Bhatara. Bénten aja. Hollywood singgih Bhatara pada minum. Wéh kena sira Bapa minum sareng cerita. Wah. Boh atur Peranda nunas kidik sing. Nah, mangkin mun wau nika sajeng mlebos ke. Wénten nak ngaba sajeng. Ada jadi ini batak tuak aduh kali ini. Oh, wénten. Kan sing ada tuak kelapa muda ya. Iya, wénten pang tuak. Pembuin wénten bayuan. Wah. Men, oh, didian mah ya. Tapi, Tu. Panjenengan didian. Inggih, didian, didian, Tu. Sing ya dajaknya. Kan wénten sibuk sami bareng kendan, Tu. Matalang ja lima sing nang apa-apa ke ya. Sing ada Indomaret nang gedé mai, nang. Wénten léwat di Indomaret, Tu. Simpang aja ke Indomaret, dia nang Peranda. Tunas ring susu, wah. Mandé mundut. Nah, wah itu didian enggak, didian mriki. Oh, enggak, enggak, mawon enggak, jam empat, iya. Harus kan mriki gitu lah. Enggak, enggak, urung, oh, paling di jalan itu. Oh, gitu. Nggih. Enggak. Oh, né ibi itu panjenengan ngaba daksina itu? Mangkin ayah dari Surya Gedé nggih. Di perantara di jalan itu daksina itu. Oh, benar, cenik ing nyuhné. Wah. Daksina cenik nyuhné itu. Nah, sariné lebih, gitu. Nyuh cenik, daksina cenik, sariné siu. Wah, ampun. Jeg materi, jeg Peranda. Hah? Materi, jeg. Peranda, Peranda. Lenggo saja dadi Peranda sing, sing. Wastu Padu punika sampun mamargi sami. Peranda wikan mula niki sing bacang lantur puniki, menika padagingan. Mapan itu patut nanging jenana. Anu di jeroan. Mot letek tekén anak teka. Tepuk bubut. Yadiastun ya sing ada ngorta, Peranda suba uning. Oh, sampun uning. Mara Peranda wikan. Mangkin ida nunang kaken ring sang druwé yadnya mergi mangda nyunggi punika dagingan daler, ngetéh-etéh punika sami. Sané wénten nyapsap, mangda nyapsap. Dané unjuké buat puniki senjata pusaka duwé. Panggené. Nah, mangkin nika. Apa mawinan raga tetek mayadnya nganggo upakara Pandawa mangkiné. Napi pagawéné? Né pinaka bukti raga nu mayasin gumi. Oh, patut ya. Nah, nu raga taler nyayang pada nyapsapin. Kami raga nyayang cekcek kan. Mapan ya kerangkon ngeduang nggih. Nggih, patut. Yan sing nu ada senjata riyin mudik itu. Duh, kapan pacening bisa kanyayang itu muwuh enteng-enteng ibu buron. Sané ring jeroan sampun puput, medal mangkin nggih. Angin nyayang madan tektek. Nika bacang itu minum. Nyayang raga sarwa tumuwuh, sarwa prani. Sarwa prani. Ngrauhang lantas nyama braya, sekaa gong, sekaa topéng, sekaa nggih. Dané jero mangku pamekas, dané sarati. Sarati. Maraja yadnya utuh melimbak. Melimbak. Awiné kabawa cakra yadnya. Cakra yadnya. Berputar ekonomi ulian yadnya. Nggih, sami patut, énten dagang busung kuliah dagang. Kanan, dados ya. Nika nggih. Tutuk menika, ya, patut ada, sapsapin, sapsapin. Dagang busung beli ni. Nika wénten tutukin, tutukin nggih. Yadnya membutuhkan bébék, beli ni ngadeg ngumpul bébék. Beli ni, bébék. Men, ada motor. Nggih, patut yang caru ditu. Ngadep caru ditu. Sampun duwé nika sami nggih. Apa sami? Nggih, tugas Bapa ngeloka pala sraya tadi. Loka pala sraya nggih. Mapan tuto ya tugas Bapa sakaluwiring Bapa ngelimbakang Sang Hyang Aji nggih, Bapa. Patut. Paling tuni ini ya. Sampun, Tu. Jam kemari kita sampun sami. Mangké jam. Sampun. Jam kuda ya? Oh, jam 12, Pak. Oh, nih, jam 12. Bos itu. Oh, bos, nah, itu nah, jujur-jujur lagi nanti, sih. Bos, jam 12, nih. Oh, cening, bos, ada nama apa? Ampun, aku itu énten mata. Saya ada nama apa? Nih, malu. Ija ya, Dai. Pedagingan ke pun jangkep. Ayo, sini. Terus, berani ke jeroannya. Di griya, Tu, énten sira, Tu? Hari apa ya? Inggih. Hari Rabu. Yé, Dayu Sri orin Bapa ke bank malah. Wénten napi Dayu Sri ke bank? Élingang sané buatan punika. Apa rekening? Sampun apa menawi. Bapa mamunyi ting gitu dana. PLT saya itu. P LT. Apa BLT? Rekening ada masuk ting kéto, rekening ka singgih peranda masuk kéto. Kayu ring kemon, yang kuda benar mesti teka nih, urin dapur beli saté kambing kéto. Ana Déwi kok nih. Déwi. Wah. Sira Déwi paling iki di griya. Déwi sira di griya. Anak angkat. Wéh. Déwi sira iki? Déwi Adnyani. Éh, kakék napi iki? Banyuwangi. Rogojampi. Rogojampi, Probolinggo. Wah. Angkat masih di griya ya. Angkat panak di griya. Ya sing kéto. Nggih. Adi sing teka Déwi hari apa ya nih ya? Hari Rebo, Tu. Hari Rebo. Rebo. Ya. Wéh. Hari Rebo benar ya sing di griya. Ada kénten. Ratu peranda istri. Ring dija? Élingan pedagingan punika sampun medaging sastra, nggih. Wacén dumun nika. Wénten. Peranda punika istri salah hari Rebo genah. Perawatan itu. Wah. Ring dija perawat? Di salon. Ya, artinya pedicure, manicure. Pedicure, manicure. Ya. Mendengkur. Nah. Ampun, udah dengkur, malah. Nah, kanggoang, jadi griya sing ada pengayaan, nah. Nggih. Nanda aja kena apa, nah. Masih sing apa-apa, sih. Aing saklek kéto. Mentok. Ya nada, ya nada nyoh ada tunas kéto, mawinan lima kéné kéto. Mboten wédang-wédang, tuh. Hah? Ada ya, anu, bawa wédang itu di Berantanan. Kalau gak asik lah. Wéh, ampun, wau mah kelenting rekening Ida Peranda. Ampun, boléh Peranda sing dadi narik pis, kan. Peranda, Peranda. Sing dadi narik pis, Peranda. Yang, yang ngirim ka rekening nanti. Wah. Yang ngirim dados. Dadi. Yang narik kan dados. Sing dadi. Wéh, Peranda. Baik, Peranda tan menarik. Bukan Peranda baik. Dados. Peranda ingin berdikari, maksudnya. Langsung di benang kudu-kudu Peranda kan, hampir ke dia kéné, betul. Di Peranda gelem, di Peranda sungkan, di Peranda kéné, delok-delok nah Peranda apa-apa nah tuh. Nggih, mapan atuh pun ampun. Iya. Sering jogging nih kalau ini. Peranda jogging ning nyaruang rematik atuh kéngkén panggung ka tepuk ka sisia majalan ini sampai ada yang di jalan yang rungu. Peranda kaya muput nyak kéto. Aduh, Peranda bertanya-tanya niki. Awas makelor, lain itu. Uling Galung wis sing muput. Sing kén muput to. Sing nyak cara pitaan wis marah-marah to. Napi to? Wis marah-marah dadi peranda. Lais to peranda. Wah, déwa ratu, taluh bébék di piasané beriring. Ya. Cék sing tau to kanti lekad ya. Wah, kéto pas lais. Pas lais. Pas lais. Pas lais taluh bébék to. Lekad dengan itu. Lekad ya kanti di piasané to. Oh, bébék-bébék, salah orang atur. Jadi griya bébék, kain bébék. Jadi, kok kalau di mana salah, ngatur bébék nang lebang apa nah, lebang. Daging iki sing tutu kéto. Artinya apa metutu lah, jadi bébék matah, peranda, bang, peranda. Malih ngencan. Atuh ngencan bébék, kain bébék, taluh bébék, dan sebagainya, apa bébék tutu, bah. Wah, iko nih. Wah, kenyang, peranda. Oh, aku tuh nih, ulam tutu. Megak, megak, megak. Langsung. Oh, megak. Megak, langsung megak. Yang segar tuh, Pak. Udah ngaba tutu, tiga tuh. Apa, apa? Benar muput kan? Wah. Hah? Ah, kolesterol tugas dokter. Benang, benang seduk aja, jangan, jangan. Mau ini nggak? Betul sebenarnya. Iya. Ini pemilu iko, bébék matah ngaba, bébék tutu ngaba. Iya. Iso ora. Coba lah, ada semacam kéngkén. Uyang begitu. Do si peranda kéto, si dané jero mangku masih. Betul. Marang peranda kéto jero mangku. Jero mangku harus kéto. Yéning peranda bébék ukud metutu. Nggih. Nek jero mangku sibak. Sibak kéto. Sibak kalau sesai. Béh. Cék. Jepang sekat dané jero mangku. Kéngkéné sesai niki ngatur bébék. Hah? Sesai. Anu ya itu, kok kéngkéné carané dané jero mangku pang séhat kéto. Nah. Nggih, patut. Yang ngantap dané jero mangku sesariné pemilu iko lah, aku ngomong tuh kéto. Pemilu iko kéngkéné iki. Kalau daging aja sama kali itu kita. Bah. Liu. Hah? Liu itu mangku. Di sajén kulit dari mangku. Ah, satak ampun ya. Bang, rusak-rusak pasar iki. Hah? Tenan rusak pasar. Kuda ya nika sesari. Oh, di tegal kamu nak nu wah, bahasa wah, Bali. Yu lah, tak bener. Anu mangku béda nika anggén. Adi, contoh nih. Adi jana tuh sekali ya. Iya. Pas liu mangku. Pas liu. Pas liu. Betara liu. Ya. Itu ada betara pet ini betara itu. Ah, udah mau peranda sing lais, mangku lais sing. Ah, kok ada orang nak peranda, peranda. Sakéwala pasajan ada masih itu ulian raga jani mayasa sugeti moya nyo. Pang sing yén suud raga makarya gedé, nggih, ring sanggah sing kéto. Nggih. Sing yén raga nglanjut timbang bakti pang sing kéto. Nggih, bakti, nah, bakti. Karya gedé-gedé soto muspa sing déh. Nggih. Miyegan terus pang sing kéto. Patutné raga bakti pun api ya bakti ring Ida Betara. Betul, ya, nggih. Sing gedé peranda, yén beli aperanda belum bisa ada Betara cuma ada sing kéto. Sang. Mawinan Betara to raga. Nyak Betara degeng ulian raga, Betara melecat ulian raga. Ulian raga, ngoten. Sing kéto. Nggih, nah, patut. Jam kuda lho. Wah. Sampun nika jam kuda sampun. Jam roras seboné. Ampun. Apan suba tajeg Sang Hyang Surya. Sang Hyang Baskara Dipati sampun. Sang Hyang Baskara Dipati. Nggih. Bapa sing dadi ning telapak-telapak. Nggih, patut. Dadi urin negak konyang dito sodang sing kéto. Nggih, kang nika. Nah, itu. Dan sira Dalem Sidakarya, tak kira Dalem Sidakarya, mantuk pada sida. Pantian sida purna, paripurna, karyan sira, naraya kencang tengah goni. Lamakané manggihaken ikanang kanan. Kéto. Nah,